Yan i tano' Guåhan. Para i Yu'os yan i tano' Guåhan. In adahi i kuttura yan i erensia. In adahi i kuttura yan i erensia. Yan in abiba i inafa'maolek. Yan in abiba i inafa'maolek. Yan i kinemprendi. Yan i kinemprendi. Entre mañe'lu. Entre mañe'lu. Gof saki yu' famanå'gue sen chan edukåsion para i tano'. Gof saki yu' famanå'gue sen chan edukåsion para i tano'. Para u sångan i patisipasion. Para u sångan i patisipasion. I todu manera. I todu manera. I umayuyuda i manmembro siha. I umayuyuda i manmembro siha. I inetnon yan i tinaotao Guåhan. I inetnon yan i tinaotao Guåhan. Para u avansa yan difende. Para u avansa yan difende. I areglamentu, minaolek yan gubietnamentu. I areglamentu, minaolek yan gubietnamentu. Para u asiste todu. Para u asiste todu. I ha na'siña para u na'takfe'na. Ha na'siña para u na'takfe'na. I interes i manmembro siha. I interes i manmembro siha. Familia-ña. I familia-ña. Para u asiste yan ayuda i manmembro siha. Para u asiste yan ayuda i manmembro siha. Edukåsion. Edukåsion. I sosiåt. Sosiåt. I fina'maolek na programa siha. I fina'maolek